Ya'ahowu, ba zi felendrua iada'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Ya'ami ira talifusö fefu, gofu heza so manö sa'ae ami ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, fuli zui falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötöna ma khöra banuada fefu wa lö hadia ia zi tobali abula dödöda, sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre talifusö, ba hewa'ae na so gabula dödöda, ba tatayaigö ia, ba zi talu luo andre. Na no mohalöŵö ita i'otarai pagi, ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, ba tatu manö sa'ae talifusö, molombase ita. Ba na ina tebai manga göi khöra talifusöda, tola manga, ba khöra talifusöda göi si berpuasa, ba ena'ö tola Ba gamanö puasa rahi rugi dania berbuka puasa talifusö. Da'ö wanötönada, khöra talifusöda, ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tatu manö sa'ae khöra talifusö sedöna fao ba acara Hadia Duria andre khöda talifusö si mane si to'ölö, böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola. Sakali tö böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, me da'ö gohitö dödöda ba acara ni'omasi'öda andre talifusö, ena'ö böi olifu ita gamaedola zatua föna, ya, ena'ö böi olifu ita li nono niha. Ba tatu manö tabe'e ginötö khö ndra talifusöda samondrongo ita göi ba siaran langsung, ba RRI Pro 1 Gusit, ba tola mitelefon ita göi talifusö, ba mifaehagö göi nösi dödömi göi ba kolom komentarnya. Tabe'e manö ginötö khö ndra banuada fefu. Nah, tatu manö sa'ae talifusö, fanötöna ma khöra talifusöda, böi olifu wefao ba acara andre, ba böi göi olifu wemanga. Nah, sehat-sehat manö ita fefu. Nah, tatema telefon nua si föna sibai, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hadia duriada? Duria molökhö. Duria molökhö. Heza moroi da talifusö? Moroi ba Huruna. Huruna. Talifusöda ama? Bapa asal ya sama Nofi. Nofi. Lau bale talifusö. Hewisa ba Ama Nofi? Ah, so khögu amaedola gu dulu, saya balik bagaba. Lau, tandraigö khöda e. Amaedola sa kofa na meni lelada wangorifi da, ba lelada göi wamunu. Ya, iya da'ö. Hana ba gagi wehededa bani, ha ba lö mate tani. Ba lö ba gagi wehededa bale lö mate tani. Sindruhu da talifusö. Bale gi omasi nama ba toru koko. Ya, bale ba iya. Galagu. Baik. Ba tola tafa'ema sambua wehede. Ha, na wati bai talifusö. Hadia ia andre. Ba to agel wa ka al. Ayo semua ag hawa telepon. Lau, saohagölö talifusö. Ba tola ta ubaida teman-teman si so ba Heliusö. Itu manö gida teman si so ba Biksu. Ra bang si so ba SMP 5 Huruna. Lau. Sekolah. Ba dia ba si no PNS. Ba böi olifu manga. Lau. Ah, ba oya göi zi tobali abu-abu göi ba böi olifu mi itai. Ah, ba tola ta dolagu man. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Lagunia ada mina Sonoro Gasö. Sonoro Gasö, lau? Ah. Ada besar. Lau bale ta'andrö saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe'e na sa ginötö khö ndra talifusöda ba acara Hadia Duria andre, so göi ndra banuada ba da'a na, so Yanu Waruwu. Ya'ahowu, talifusöda Yanu, so göi Bang As, ya'ahowu, talifusöda Bang As. Tania Slase, ya'ahowu manö talifusöda Eka Putra Mendröfa göi. Ya'ahowu tante, ya'ahowu fa'ema wangowaigu ba keluargagu ba Hiliduho e, lau talifusö. Papa'i Edo göi ya'ahowu, Siska Zebua, hewisa duriada, Rina göi ya'ahowu, talifusöda Rina. Geri Harefa göi ya'ahowu, si talu luo, ya'ahowu, talifusöda Albert Harefa, Mado göi. Fa'ema wangowainia ba keluarga lau, bale, saohagölö Mado. So göi Ama Hana Waruwu, ya'ahowu, Ama Hana Nduru, ya'ahowu, talifusöda Ama Hana Nduru. Hewisa duriada, Yarni göi, ya'ahowu manö, talifusöda Yarni. Lau tatema telefon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hewisa duriada. Duria si sökhi wö kha. Duria si sökhi, le ta'andrö saohagölö. Heza moroi da? Moroi khö Mama Gifan ba Ulugawo da'a wö kha. Oh, talifusöda Mama Gifan. Lau bale Mama Gifan, hewisa? Imane-mane ba gamaedola zatua kalö. Ulö sonoro gasö fatuwu föna ba fatuwu furi. Iya, iya. Eluahania kana lö ba gaga muatania ba gofu hezo so somoia ba latuwu-tuwunia. Ulö so no nada geluahania wö ka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola ufa'ema wangowaigu sa'e wö ka. Ha, na watebai talifusö khö sia ya'andrö lumalö. Toföna wa bale khö kaka, wa saohagölö no angkat telefongu ba zi ma'ökhö da'a. Saohagölö talifusö saohagölö. Ai fada ba so ira Bapa Manofi no mege perdana. Ba so Bapa Pendeta Pertemuan Doa. So gada Ina Peni, gada Ina Nova gi ba Luahagide Sebua. Ba so gada Ina Cindi ba Nias Barat, ba gada Ina Wirna ba Hiligodu. Ba fefu-fefu manö ba sa'e ka, ba so Delinda ba Zoe Bali gi, ba so Sani ba Zomölö-mölö, ba so Erik, ba so Domo, ba so gada Ama Paska ba Jawa. Lau. Ba so gada Ama Pardan gi ba Ulugawo. Ba fefu-fefu manö ba sa'e ka, böi olifu manga ba zi ma'ökhö da'a. Lau bale talifusö. Saohagölö ka, ya'ahowu e. Saohagölö ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itete göi so ga'ada Ama Baza Gulö ya'ahowu, imane gamaedola, aoha noro nilului wahea, aoha noro nilului waoso, he awöni, he ohi, talulugö iyöu mbaho. Be khöda zinunö judulnia, Moroi Möi ba Narako. Lau bale saohagölö ya'ahowu, gada Ama Baza da'ö göi e. Lau tatohugö ba wanema telefon ndra banuada. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu, Ka. Ya'ahowu, talifusöda heisa. Molökhö. Molökhö le, Ka. Molökhö ta'andrö saohagölö. Lau, hezo moroi talifusö? Ina Wirna da'a na, Ka, moroi ba Hiligodu. Lau, bale talifusöda Ina Wirna. Hai wa'ö. Imane ba gamaedola zatua wö ka. Ha sara ahigai, ba so goto'oto gotalua. Ya, iya. Eluahania da'ö, fabö'ö ita, fabö'ö wehededa no keluarga ita, na lö si keluarga ita, na nomo ita nihalö nontonia mena'ö, anana mangowalu, fabö'ö wehededa ba nirugida sa'e, no aiku tobosida. Ya, iya. So no laolania ba wehede. Ulö si mane da'ö geluahania wö ka. Lau, bale saohagölö e. Ba, tola ufa'ema wangowaigu mena'ö. Ha, na watebai tola talifusö tola. Kaka wa bale saohagölö no angkat telefongu. Saohagölö talifusö. Ba, so di san mengeno ba Ulugawo, wemania ba zi ma'ökhö andre. Ba, so gi tatögu Ina Gayani ba Bawalato. Lau. Ba, gagu Ama Lafasi so ba Jaewe. Ba, sapua manö, banua manö lewa-lewa, uwöri manö ira ba zi ma'ökhö da'a, ya'ahowu manö zi ma'ökhö talifusö e. Lau. Oi lögi olifu do u'owai gagu Kawata ba Badoro, ba Sogani ba Badoro göi. Lau. Ba, ira sibayagu si so ba Döwu, ba si so ba hili. Ba, Bapa Podreta. Ba gada Eri si so ba Ina Noi ba Ama Pardan. Ba Ina Cindri ba Nias Bara, Ina Fitri ba Luahagide Sebua. Beso sumana tu saya kai awal ya idol Rabu. Lau. A tola wa'ö do lagu mena'ö. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Ahilu ba afökhö. Ahilu ba afökhö. Saohagölö. Saohagölö le ka, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ahilu göi ba afökhö nasa e. Ah, so nasa da filase. Ya'ahowu manö, ya'ahowu, talifusöda ya Ramdin, u'owai desa. Oh, u'owai Dea, bukan desa. Dea Hulu ba Galasa, guru TK Alasa. Lau bale saohagölö Bang Ardi Setia, ya'ahowu, Ziliwu, ya'ahowu fefu mado Ziliwu. Sanagi Deswan Waruwu ya'ahowu, Ka fa'ema wangowaigu khö nonogu si so ba Medan, Felda Waruwu, lau bale saohagölö. Na irongo sa'atö ba omuso dödönia. Kapucino göi ya'ahowu, fa'ema wangowaigu ba keluarga si toröi ba mbanua. Lau Kapucino. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatema telepon nasa, halo ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kaka. Ya'ahowu, talifusöda, hadia duriada? Duria sister, Kaka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Hezo moroi talifusö? Moroi ba Teluk Belukar. Teluk Belukar, haniha takaoni? Abel. Abel ba Teluk Belukar. Lau talifusöda Abel, hai wa'ö. Imane gamaedolagu we Kaka, tapi lö baga-baga. Lau. Na so zala dania ba tatutulö. Oh, imane, halö khö zi halö, na ila halö. Ya, ya. Doro khö zi doro, na ila doro. Eluahania, Kaka, ba na tanö lade khöda, mene-mene ndra satuada. Na mene-mene harus si sökhi ba na taila tahalö, ba tola tahalö, ba na lö, na lö baga gi mene-mene ba lö bi tahalö. Ya, iya. Baga nia nihalöda ya. Na, oleh si manö, Kaka, tola ufa'ema wangowaigu ya, Kaka. Lau bale talifusö, na ba tebai ya andre. Si fofona bale, Kaka Yosi, ba da'e, saohagölö me no angkat telefogu. Saohagölö talifusö, saohagölö da. Nah. Ba u'owai göi zi no fofo ba khöda ba zi ma'ökhö andre mege, Kaka, so göi Abang Sulung ya. Iya, ga'a, lau. Ga'a. Ba Bapak Pendeta, moroi ba Taman Doa ya. Iya, iya. Ba lö u zara-zara wei, Kaka, börö ai tainötö. Sindruhu, talifusö, la samuzege manö khönia, wö? Iya. Fefu manö wei, Ka si gabung ma khöda dania ba zi ma'ökhö andre ba zi taluluo andre ba u'owai manö ira fefu. Lau. Ena'ö sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre ba biolif manga. Lau bale saohagölö talifusö. Saohagölö, ya, Kaka, ya'a howu. Ya'ahowu, talifusöda. Nah, itete nasa so ba da'a dalifusöda Lemarius. Ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra mamagu si so ba Hili Sangowola, Kecamatan Ulu Moro'ö, Nias Barat, saohagölö, saohagölö talifusö. Na so göi nasa talifusöda THR Bos Lebaran da'a, ya'ahowu Kak Yosi, tola fa'ema wangowaigu ba Lahagu Mandrehe Utara. Sofona sibai Bapa Sahi, Ama Alfri, u'owai ia. Lau bale saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Fidelis. Fa'ema wangowaigu khö Rasibaya si toröi ba Binjai. Lau. Tabe nasa gina tekera La Segar, La Segar ya'ahowu, talifusöda La Segar. Mado Lase da'a, Evan Duru göi ya'ahowu, Evan Dodi Lase, ya'ahowu, u'owai Desa Hiligara moroi ba Gunung Sitoli. Saohagölö. Lau, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, Kak, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hezo moroi da'a? Ina Cindi da'a Ka moroi ba Nias Barat. Ina Cindi moroi ba Nias Barat. Lau ba talifusöda Ina Cindi. Imane gamaedola zatua we Ka. Lau. Sofanö ba zi laluo, hulö sofanö ba zi laluo, igogo ia lumö-lumönia ya'i. Ya, iya. Eluaha da'ö Kak, niha sagareu andre. Tenamo ia ba danö si efo, Kak, wangobini kefe ba na areu ia ba si mane-mane da'ö manö. Ya, iya. Ha hulö si manö dögi luahania we Ka. Tola fa'ema wangowaigu ba. Ha, na ba tebai da'ö talifusö. Asi ofona bale, ma'andrö saohagölö khö kaka me no fezaŵa telefon ma'andrö. Ba so mama Wirna no mege ka, ba so Bapa Pendeta ba Tamando'a. Ba so Bapa Sasi ba Gunungsitoli. Ba so göi ndra Bapa Fardan. Abang Eri. Lau. Ba so göi dalifusöda Delindra. Ba fefu manö ira kae ba zi ma'ökhö andre si fao khöda ba acara Hadia Duria andre ka, he lö uzara-zara ira fefu ba u'owai manö ira ba zi lalua andre kae. Lau. Awai kae, ya'ahowu. Lau wale saohagölö talifusö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö itete göi so ba da'a dalifusöda Nur Delima Zendratö. Ya'ahowu dalifusö penggemar RRI, ba he göi talifusögu petugas RRI. Lau wale saohagölö talifusö e. Haiwa ba da'a, ena'ö ba keadaan sehat manö ita, lau bale ai gamaedo lagu. Böi tuko gulawa tandra golowingömö, mifuta khöda lagu no ara u'andrö judulnia, Uföfönai Guro. Ya, lau saohagölö ya'ahowu. Saohagölö talifusöda. Nah, tatohugö nasa kaleni gul tiru za'usa ya'ahowu da'a moroi khö Ama Jensen Zalukhu. Fa'ema wangowaigu khö Pestikar Waruwu, lau saohagölö talifusö, mairongo sa dania, e, Nias göi ba da'a ya'ahowu manö talifusöda, Feber Gulö göi ya'ahowu, heisa duriada, Imelda. Lau tatema telepon, halo ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu, talifusö za moroi da'a. Moroi ba Mo'awö ka. Mo'awö, haniha takaoni? Pak Alex. Pak Alex, lau Pak Alex, haiwa ba da'a Pak Alex? Mane gamaedola satua nirongogu ka. Tenga si fao ho ita ba lawu-lawu ndri danö. Ya, ya. Eluahania da'ö ka. Ule di mane ya'ita de, fomata ila geluaha li nawöda. Ya, ya. Taba ule si madao wangi lagu aka, hala tau bela ba gada sa dan ba sa. Ba, ufa'ema wangowaigu ka. Ha, na ba tebai talifusö tola. Ba, si fōna khö kaka Yosi bale. Saohagölö me no angkat telefon. Saohagölö. Ba, fefu zi no gabung lö uzara-zara töira. Ba, si lö gabung nasa ba, u'owai ira, ba zi lalua andre. Lau. Ba, u'andrö nasa ba lagu na ka tola. Oh, hadia lagu-lagu ni'andrö talifusö? Ada pertama ni kaka, mege no ada ba ka. Moroi möi do ba narako. Moroi möi do ba narako iwa'ö mege. Ba, tabe manö ba di nabi ka. Lau, saohagölö. Saohagölö ka, ya'ahowu. Ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatohugö nasa so dalifusöda Ertania, ya'ahowu zi ma'ökhö ka, tola fa'ema wangowaigu ba Nias Selatan moroi ba Jambi kaka Gulö. Ramdi, owai Ina Rafit Hulu ba Galasa göi lau. So nasa Dudi Lase, fa'ema wangowaigu ka khöra mama ba desa Hiligara, saohagölö talifusö e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Arma, Aman Laoli göi, heisa duriada, Aman. Mado göi, haiwa Mado ba da'a, fa'ema wangowaigu khö mamagu si so töi mesi ba te'e iwa'ö lau. Ba desa Nifolo'o Lauru, sehat-sehat manö ya'ugö mama e, lau Dian göi ya'ahowu, talifusöda Roni Giawa. Ya'ahowu manö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, sianö göi tatema telepon zui e. Halo, ya'ahowu? Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda heisa duriada. Sudah siba ka mana ka? Lau bale ta'andrö saohagölö. Talifusöda. Ama Fardan Giawa ba Ulu Gawo. Ulu Gawo, isa Ulu Gawo, molökhö ba? Molökhö ka. Lau ta'andrö saohagölö. Fagölö manö na si mane da'ö. Haiwa talifusö. Imane-mane amaedola zatua ka. Lau. Sanuta töwu maru. Sagu ana ba sagu biobuyu. Ya. Eluahania da'a ka ba wa'aurida andre, böi terlalu manö ombuyu, ba böi selalu manö göi ana. Ya, iya. Böi nasa ombuyu ya, berarti ta'oguna'ö göi wehede si baga. Karena itaria göi moguna ta'oguna'ö göi wehede sabe maifu. Ya, iya. Khususnya da ba keluarga, ba ndraono, atau la ta'oguna'ö zi mane da'ö. Lau. Awai zi mane da'ö geluahania ba wangilagu, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba ufa'ema wangowaigu mena, Kak. Hana watebai talifusöda ke sia andre. Ba si föföna bale, khö Kaka, wa saohagölö me no angkat telefongu. Ba ufa'ema göi wangowaigu mena ba wa no mege, so mege Mama Ina Wirna, Mama Cindy, Lau. Bapak Amanofi, so Bapak Alex no mege, Mama Ina Nova ba Luage de Sibua, Lau. Ina Fitri, Erik, ba so göi Bapak Pendeta ba Taman Doa, Lau. Domos, ba ifu manö si no gabung da'e ba RRI. Lau. Ba zi lalö ada ka ba e. Semoga manö owua-wua dödöra ba zi lalö ada ka. Awai zi mane da'ö ka e, ya'ahowu. Lau, bale saohagölö ya'ahowu. Lau tatohugö nasa so ba da talifusöda, amanö lau li mege RRI khusus Nias da ba kaya ya RRI Gunungsitoli talifusö. SMK Negeri 2 Gunungsitoli, jurusan gambar, guys. Semangat, Kak. Lau bale nakhi. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, ba i'ofu göi, so göi nasa talifusöda, lae dödö, ya'ahowu ka Yosi, fa'ema wangowai khö ndra talifusö ba Desa Niha, salam dari Bandung, lau saohagölö, Kristina Waruwu göi, ya'ahowu talifusöda Kristina, Dodi Lase, ya'ahowu ka uowai kakagu, Ayomi, si so ba Mbakaru. Soni göi uowai manö, haniha ni'owainia da talifusö, Abang La'ia ba Batam. Wow. Regan Zebua, ya'ahowu manö talifusöda e. Isa duriada ba zi talulu andre, Regan. So nasa Bang Rius Gulö, ya'ahowu talifusöda Bang Rius. Nah, itete nasa Tinwar, ya'ahowu Pendeta Efulu, ya. Fahowu sahulu moroi ba lewa-lewa börö na duka. Lau ya'ahowu talifusöda Pendeta Efulu, ma töinia da Fahowu Sahulu. Ya'ahowu Pa Pendeta, isa duriada Pa Pendeta. Hadia lagu da Pa Pendeta. Nibe'ania. Filber Gulö ya'ahowu ka ya'ahowu. Talifusöda Lisna Boel göi ya'ahowu, Lina Zega. Ya isa manö duriada. Bagian gamaedola da'a Ibu lau, hadia bagiannia da'a talifusö be'e khöda gamaedolania ya. Ba be'e göi geluahania talifusö. Pak Nuel Zega göi ya'ahowu ka moroi ba Kota Pinang, ya'ahowu manö talifusöda. Ya'ahowu ya'odo moroi ba Nias Barat, fa'ema wangowaigu khö Bapa Sakhi, Ama Riki si so ba Mbaweluo, talifusöda Felber Gulö da mege. Angga göi ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ndra talifusögu, heza so ia da'a moroi ba Zambi, na tola ka'e, lau bale. So göi Isya Zai, ya'ahowu kakagu, ya'ahowu Panuel Zega, uowai mamagu si toröi ba Siforoasi, lau bale saohagölö, uowai keluarga moroi ba Mbabelato he no Isya, Zai da'ö mege göi. Lau bale saohagölö talifusö. Tatema telepon, halo, ya'ahowu? Ya'ahowu Ka Yosi, ya'ahowu. Cantik-cantik. Ya'ahowu talifusöda. Hei, isa ita sehat? Sehat, Kak. Tentu manö sehat, ba lö khö are saya Ka Yosi. Luar biasa. Lau, haiwa talifusö. Gamaedolagu andre Ka Yosi ba lö baga-baga e. Lau. Mane, lafofanö dowa nua, ba lafolohi zo'ana ua. Lau. Eluahania da Ka Yosi, na so me na ita ba banuada ba na so zi taro ba, ulö ifetau ita, mege no ba khöda no mege andrö. Lau. Awai wa sa hada geluahania nilagu Ka Yosi e. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola ufofanö wangowaigu Ka Yosi. Hana watebai, he sola fofanö wangera-ngera da'a. Ba ufa'ema ua bale terutama wa khö kaka si imut-imut. Saohagölö me no angkat telefongu ka e. Saohagölö talifusö e, saohagölö. Uowai ina Healthy, ba uowai göi ndra mama ina Febi ba no Waembo, ba uowai göi ndra Bapa Pendeta no mege andrö si no gabu-gabu. Lau. Uowai göi nyomasi-masiegu Bangladesh, lö zumanö du, ia ya da'e. Lau. Da'e nai rorongo, wangowai kuate. Lau ba kayosi ba hulö wasa hada, fefu göi zi no gabu, ba he si lö gabu ba uowai manö fefu ka. Lau, talifusö saohagölö bale. Ah, tola uandrö lagu me na kayosi. Hadia lagu-lagunia da'ö zomasi'ö ya'ö? Iraono segege tödö me na wö kayosi. Iraono segege tödö, lau. Ba, apa ya tengah lagu kae uowai ita fefu ya owe. Lau bale saohagölö e, ya'ahowu talifusöda. Itete nasa dalifusöda Yeniwar. Ayo ba da. Shalom Bu, moroi ba Cimahi, ya'ahowu talifusöda e. Mardina Hulugi, ya'ahowu ka. Toröi ita ba Gunung Sitoli talifusö e. I love you myself, ya'ahowu ka cantik, ya'ahowu. Regan Zebua mege. Ibu kota orang Padang. Lau bale saohagölö talifusö e. Asri Lauli, ya'ahowu ka semangat terus. Lau bale saohagölö talifusöda e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre mado göi ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö ga'agu si baya boi ndraha ba Kecamatan Gidö, lau saohagölö, Adilia Hati Daci, ya'ahowu, abang satu göi Saduriada, lagu hasikoli ita ba gulidanö ka. Oh, sinunö ni'andrö dalifusöda Pendeta Efulu da'e. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda ba wa telefon ya'ita. Esa tatema telefon wae. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Pak. Ya'ahowu talifusöda, esa Duriada. Turia si sökhi manö Bu ka. Lau, bale ta'andrö saohagölö, heza moroi da. Ama Peni moro ba Gidö Sebua. Ama Peni moro ba Gidö Sebua. Lau talifusö, haiwa gamaedolada moro siraya ba da'ö. Imane amaedola zatua gö kae. Ulö fatuko ba wajara sio. Eluahania da'ö, niha ba itunö-tunö göi nawönia ba si manö göi lagunia. Ya, ya. Ulö zi manö göi luahania ba ngilagu, kae hala böbölö ki sedania awöda. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola mafa'ema wangowaima ba. Ha, na watebai ha'ö khö sia ya andrö lumalö. Si föföna bale khö kaka saohagölö wa me no fejawa telefoma. Saohagölö talifusö, saohagölö da. Ba uowai ka wawöda soga da mafardano me gare ba Ulu Gawo. Gada ina Gifa, ina Nofa. Ba ina Cimbi moro ba Nias Barat. Lau. Ba so Bapak Alex no me gare ba Moawö. Ira gada sawa cawe. Lau. Ba, Bapa Pendeta göi ba tamadoa, tera no fao ya mege ba. Lö manö tohare nasa Pak Pendeta e? Lö si tohare nasa Bapa Pendeta, te ba tak so daerah ba Idanoi. Lau. Ba si manö göi lö olifu ndrao ba ndra ina Gusaki, ina Tian ba ndraono göi ba. Ina Tian sia manö ira ba Cimahi andre. Lau. Ba, dörö so lagu si no tohöna kalö, pemain. Tadanya pada. Lau bale saohagölö e. Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu, dalifusöda Ama Peni da'e moro ba Gidö Sebua. Itete nasa Yasman TL, ya'ahowu ka, hadia duria, turia si sökhi, da'e moroi ba Nias Utara, kirim salam buat rekan RRI, Pak Victor Jendrata ba Muni Harefa. Lau bale saohagölö talifusö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Itete nasa. So ba da dalifusöda Zai, ya'ahowu ka moroi ba Zambi, ya'ahowu. Deti Waruwu, ya'ahowu ka moroi ba Pekanbaru, lau NL göi moroi ba Siantar. Samanö duriada ba Siantar, Nur, ya'ahowu moroi ba Pekanbaru, Kak Lilis, salam kenal Kak, ya'ahowu talifusöda Lilis. Tatu manö itete nasa moroi ba Teluk Dalam, da'e dalifusöda Kak Lilis da'e, saohagölö talifusö, ya'ahowu. Aremi Zega göi ya'ahowu Ka, ya'ahowu, uŵa'ö ndra talifusö si so ba Nias Utara, Desa Umbu Balödanö, ya, khususnya Ono Zega Madula. Lau wale saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane da heisa, fatua lö tatohugö, tabe'e wai si sambua sinunö si tobali fondara dödöda, so zinunö ba da'a, ubur-ubur ikan lele. Ye zinunönia da tafondrondrongo. Tokai hapema faigi we'ale. Hadia so ginatö akhi gule. Möi tamanörö ba sawakete. Nahia si sökhi fakese-kese. Horö na faya gule. Idalönia ohahau mangele, lö ina dulu sameta ule. Sökhi sibai nahia wologa se, okafu dödö nibubu le, farege wangai gule. Bobo hedo manö akhi, aine talau molangi le. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Bokai hapema faigi we'ale. Hadia so ginatö akhi gule. Möi tamanörö ba sawakete. Nahia si sökhi fakese-kese. Horö na faya gule. Idalönia ohahau mangele. Lö ina dulu sameta ule. Sökhi sibai nahia wologa se. Okafu dödö nibubu le. Farege wangai gule. Bobo hedo manö akhi, aine talau molangi le. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Bobo hedo manö akhi, aine talau molangi le. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Lau, me no mege no tarongo si sambua sinunö si tobali fondara dödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Ba tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra banuada sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'ana. So ba da'a dalifusöda Agus Harefa. Ya'ahowu Ibu, ya'ahowu talifusöda Agus. Heisa duriada ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'ana. Ba tatu manö na sehat-sehat manö dalifusöda andre. Nah, itete manö nasa tatohugö ba wombaso sura ndra talifusöda, so göi Kak Lis mege ba da'a, iŵa'ö so mena'ö si sambua lagu, hadia da'ö talifusö. Selalu Menunggu göi ya'ahowu, talifusöda Selalu Menunggu, Pita Zendratö. Ada göi sambua zinunö fanörö tödö iŵa'ö, hadia wanörö tödö andre talifusö. Miss You ya'ahowu, Kaka ya'ahowu, talifusöda, Informasi Laia göi heisa duriada, Aan Story, ya'ahowu talifusöda. Itete nasa dalifusöda Ama Hana Nduru, heisa duriada, dalifusöda Ama Hana. Yamani göi, Bastian, Rian Hulu, Epi Zendratö, heisa duriada ba zi ma'ökhö andre, Ria Hura. Ya'ahowu Ka, ya'ahowu Ria. Andrea Sibua. Ba tatu manö so nasa Lisa Mendröfa, Fo'arota, ya, heisa manö duriada ba zi ma'ökhö andre talifusö, ba heisa göi ena'ö mena'ö khöra talifusöda si fao ba acara andre, böi olifu ba wamaehagö si sambua göi amaedola talifusö, mitelefoni ita. Ba tola göi lafaehagö dania hadia geluahania. Nah, tatu manö, so ginötöda ambö töra, ha'uga tö andre talifusö, ambö töra 12 menit ma 7 menit ya. Uraso tödögu ba zi 7 menit ya, ye. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Ga Alawe. Ya'ahowu, talifusöda. Heisa ita, sehat? Sehat manö, Gagu Alawe. Luar biasa. Lau, heisa. Sehat, Ga Alawe. Sehat lah, na ba da'ö molökhö ua. Luar biasa, Ga Alawe. Amin, amin. Oke, Ga, amaedolada Ga? Ya, iya. Imane-mane Gagu Alawe. Lau. Lö faifai raja ana gole. Lö faröi ira nuo dulu ahe. Lau. Eluahania wa da'a Ga Alawe, ela wa lafababö-babö zi fatalifusö andre Ga Alawe. Ba sapa-sapa lö satu ba urutu. Ya, iya. Ba faeda Ga Alawe lö. Sindruhu talifusö, hadia khöu. Lau. Oke lah. Ba tafa, mabango bai daua gae. Ah, na wa tebai tola. Tabe'e mege ga'ada Ama Peni no mege moroi ba Gidö Sebua, ya. Ira ga'ada sa'a, ira Pak Pendeta, walaupun belum si gabung nasa Pak Pendeta, ya, ira Mama Gifan. Ira kakada Ina Cini, kaka Ina Wirna, ira ga'ada Ama Parda no mege andrö. Ira talifusöda Delinda, ira talifusöda Sani, Gani, Sudi göi. Ba teristimewa sa'e Gagu Alawe bale. Lau. Galawe ba hulö si manö wa Gagulawe. Oke, Ya'ahowu Gagulawe. Saohagölö talifusö, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre dalifusöda Erik da, ma tini sambua ga'ada ide. Lau, hi tete nasa so ba da'a Cahaya. Tolong banua Ya'ahowu, mana talifusöda Cahaya. Heisa ita sehat? Iya, ina sehat-sehat manö Bang Uco göi. Informasi La'ia göi heisa duriada Ria Hura mege no. Iŵa'ö ba da'a nduru ofisial. Da'a dalifusö Imani Halawa ebu. Lau bale saohagölö talifusö da'e, Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nius La'ia Ya'ahowu ka moroi ba Mandrua Mas. Heisa kabar ka? Luar biasa sehat ita talifusö. Lau tatema telepon, halo, Ya'ahowu. Ya'ahowu, ni basa ka. Ya'ahowu talifusö da'e sandraugö. Turia si sökhi ka. Turia si sökhi ba ta'andrö saohagölö talifusö. Haiŵa'ö zi so ba dödömö. Haniha takao niŵa'ö? Yarni moroi ba Zi Foro Asi ka. Si Foro Asi. Lau haiŵa'ö nakhi. Yo, imamane ba gamai dola jacua ka. Ha faca ise-ise tola lafadö geu. Ya, iya ho. Elohania, ha faca irono tola la tegu dono ba nanoi bua dani ba tebai. Tebai niŵa'ö sa'ae ho. Tola bae ma jisa wango bae guka. Tola na wa tebai andra ha khusiai nakhi. Saohagölö, kakak ua saohagölö me no angkat telepongu. Saohagölö, saohagölö. Khöra sibayagu Gobe moroi ba Ma'u. Sibayagu Ama Baja, sibayagu Ama Gatinu. Lau. Terus lagi sigai Yuli, ba fefu-fefu manö ira talifusöda si no fao ba acara da ba zi ma'ökhö andre, u'owai ita fefu Ya'ahowu. Lau, bale saohagölö Ya'ahowu talifusö. Togölö no kae. Lau, bale Ya'ahowu. Lau, tamane da tatohugö nasa, so ba da'a dalifusöda Nius La'ia, Ya'ahowu da'a moroi ba Mandrua Mas, lau bale Mandrua Mas mege dalis, ba ba menewi Ya'ahowu kakae, Ya'ahowu Fatima Zega göi, heisa duriada dalus da Fatima, gahu göi. Heisa duriada gahu sehat ba? Na ya'aga ba da'a sa sehat dalus, Hengri göi Ya'ahowu. Heisa duriada, ba zi ma'ökhö andre zai. Nah, hi tete nasa so dalifusöda Wila Zai göi. Ya'ahowu kaka da'a Wila Zai moroi ba Zi Hare'ö. U'owai fefu sahabat Pro 1, samondrongo Ya'ahowu. Lau, saohagölö manö talifusöda e. Me no fao ba acara hadia duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada ba acara ni'omasi'öda andre, so göi Anggun, Ya'ahowu dalifusöda Anggun, sehat ba Anggun? Iya, fanötönada na sehat-sehat manö e, dalifusöda Anggun. Nah, tamane wai talifusö, iza tabe faoda ba acara ni'omasi'öda andre, ba he sana tabe wa si samba zinunö fatalö fabali ita, börö ba acara hadia duria khöda ba Bawa si tölu andre, ha irege böi zi felendrua lewat, faula 5 menit, börö so göi, berita khöda nibaso dania ndra talifusöda. Nah, so göi man Lahagu Ya'ahowu dalifusöda moroi ba Medan, u'owai keluarga moroi ba Hilimböbö Mandrehe Utara lau bale talifusö, Intan göi Gulö Ya'ahowu talifusöda, gada amahana ndur mege ma Talifusöda amahana, saohagölö talifusö, Suriani Bate'e. Sehat ba Suriani? Fanötönada na sehat-sehat manö ndra banuada. Harus duria talifusö, hadia duria, Intan Gulö, turia si sökhi talifusö. Mam Hilbo, Ya'ahowu, Cindi. Heisa duriada Cindi. Nah, börö ginötö da zamabali ya'ita ba acara ni'omasi'öda andre, ba tatu manö talifusö, böi awöli-wöli ita ba fao ba acara andre, fuli zi falukha mahemolus, manis to'ölö böi zi felendrua irugi, böi zi felendrua ae faula 5 menit, ba na so zi fasala si fao ba zumasi ami sakete fefaoda ba acara andre, u'andrö ba ebolo dödö ndra banuada, Ya'ahowu. No'ö dödögu khöu, fefu wa'omasigu lima. Maifulö, milau khöma safökhö, hana wa tola ölau ba niha börö. Somena zalagu khöu, hana wa lö hauga wamatulö. Afuila u'osisi'ö, hana wa tola ölau